Sòm 52. Wou ki konprann kè ou pli fò ki tout moun, poutji ou ka fè ganm konsa, alò kè sé yenki mal ou ka fè? Gadé Bondié, sé toulé jou i bon. Ou toujou ka katjilé kou manniè pou fè moun mal. Lang ou filé kon razwè pou manti é pou palé moun mal. Ou préféré fè sa ki mal pito ou fè sa ki bien. É ou préféré manti pito ou di lavérité. Ou enmen krazé tout bagay épi sé vié pawòl ou a. Ou ni lang sèpan. Enben, Bondié ké dékatjé'w pou fini nèt épi'w. I ké tjenbé'w an kay ou a é i ké fè'w pran lavòl. I ké raché'w kon an vié zèb èk rasin li pou tiré'w la nou ka viv la. Tout moun ki ka maché dwèt ké wè sa, é yo ké rèspèkté Bondié. Yo ké fè makakri épi'w, é yo ké di: Gadé misié, i té ka mété konfians li adan gwo kont an bank li a, olié i té alé anba pwotèksion Bondié. I té ka santi kò'y pli fò ki tout moun, épi tout méchansté a i té ka fè a. Mé mwen menm, mwen kon an bèl oliv bien vè adan kay Bondié Papa mwen. Mwen ké toujou fè Bondié konfians, paskè i enmen mwen pou tout tan. I pé ké janmen sispann enmen mwen. O Senyè, mwen ké toujou louwé'w pou tou sa ou ka fè. Mwen ka mété lavi mwen an lanmen'w. Ou ka manifèsté lanmou'w pou tout sèvitè'w, paskè ou bon.